Khrista zanc khou, reyriangmei khou meic gayna ta zaeng thuan riu e. Asei hei kummei tuang dui kamei ganv khou, lat bam ganv sek kumna ai share swlou ni e, mi kiu thu, is Sabbath a requirement for salvation? Tingkauh kandih, tingsaeng zaeng ringcsuangmei panty laa khang Sabbath hei requirement akhat cho? Mi hei ngak ti mak e thei, nang tingkauh kandih guang ni tuang ram mak kha. Khatni, Sabbath ngakmei paan rui tingkauh kandih guang khang cho twmei tuang lam khou ai kumna katitna khat share swlou ni e. Many Christians, including Seventh-day Adventists, asei hei Christian mei, mei gay thu, aniu Seventh-day Adventist mei kazauhna, aniu hei, aniu khou split views nai e. Samei thu, Sabbath ngakmei na ruina tingkauh guang khang de, Sabbath ngakmei ta mei kuam tat khang the, twna samei ganv sek nai e. Ganv sek ruina Sabbath ngak mak sini, tingkauh guang nuh de, Sabbath hei ngak da khang kage mak khe, Jisu Khrista ganv khou thu, twna samei ni nai the. Kumna mi guay ti hei, tina sini sw nthan nuh khang, aniu kumna, ta khatna kumna zauc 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 khou. Ephesian Paul ruina hymei, Ephesians chapter 2 verse 8 le 9 tei, aniu ruina Bible khou zauc tiki akumhna sa bo, salvation is by grace through faith alone. Ringh bam, tingsaeng zaeng ringcsuangmei laa khang tamei hei, anei taanv phi rui ram mak ge tiki mi hei thu, by grace, Ravguangc tuang zauzian paan rui guang khang de. Mi tuang Ravguangc tuang zauzian ta akumhmei paan khou rui nang laatow khang dai tiki through faith, nang khou lwmloumei nai bi ganv khou ruina, mi tuang Ravguangc tuang zauzian ta nang laatow lang kana, mi paan ta rui nang tingkauh guang khang de. Tiki nang gay taanv taanvmei paan rui, nang Sabbath nthuihna ngakmei paan rui, nang tingkauh guang khang ram mak ge twmei hei than thiakna New Testament tuang account guay khou, Jisu Khrista kamuang kahak rui, akhatni kaziap guay rui, apostle guay rui kumna saloumei nai the. Kummei sa ti thu asei hei, aniu ruina nthukna nkunna zauc nimei hei. Then, what is the origin of Sabbath? Sabbath tuang origin hei, mi hei thowkai khou rui thau guang twna, ngamei tei thowkai phau nganlou tuang, twmei tei aniu kumna tina zauc sam zauc khou. Genesis chapter 2 tuang verse 2 rui 3 tei aniu rui pamei ganv khou, Ravguangc rui kandih kapumna hei damcluaina kana, chanei swmei tingmik nunc tei kamei kataanv kaguayna khou ruina zaeng thak the twna sa e, Sabbath zaeng thak the. Cease to work, taanv dam mak khe, damhmei taanv tei. Kumna mi zaeng thak luai lang kana, mi zaeng thaklou rang kana, Poubauhmei Ravguangc ruina mi tuang tingmik, chanei swmei tingmik the, He blessed the day, suaihiam tiilou the, and He sanctified the day, sw nthanlou the, twna sa e mi tuang tingmik ti hei. Aniu rui thaylou nimei hei mi khou hei, Ravguangc ruina zaeng charuk damcluaina kana, zaeng chanei nungc ta ai ata luai the twna thakloumei na ram makna, mi ruc khou tei kamei taanv dai talou e, mi khou thu tabui suaihiamloumei, akhatni mi tingmik tei sw nthanloumei twmei hei Ravguangc ruina talou kan e. Kumna mi khou hei aniu ruina thay lang dat nimei akhat ruina tabui cho tiki, Sabbath hei maansei khang swna tiiloumei, akhatni Sabbath twna nai guang kamei hei, mi kandih khou aniu pupouc Adam akhatni Eve ruina paap kai mak nungc ruina Sabbath hei tiilou khwan e. Paap kai taanv kamei tang khou nang ringh bam laa ta khang, nang paap taanv pi zaeng ruina Sabbath nthuihna ngak ni nai e twna paap tang Sabbath hei tii katuang ram mak ge twmei reyriangmei point khou aniu thaylou khou. Kum thena, Sabbath was given before sin entered. Paap guang makmei hu khou Sabbath hei tiilou ka the. Kummei sa ti thu mi khou tu rui aniu rui than thiakna howmei thu, Sabbath hei rui nang ta tingkauh zaylou khang twna Sabbath hei tii kan tuang ram mak ge. Tiki thu, Sabbath tii kamei thu tabui cho tiki, it's a gift, mi hei thu kaipat de. Akumhmei tuang kaipat, mi tuang kaipat hei thow rui laatow ni nai tiki, maansei Ravguangc rui damcloumei maansei, tingkauh kandih guang nimei maansei ruina mi tuang kaipat hei laatowna piu puni muai the. Adam akhatni Eve ta Ravguangc rui damclou khou, tingsaeng zaeng riu, ringc kandiu khang. Salvation was 100% sure. Adam le Eve paap kai makmei ganv khou, tingkauh kandih guang khang ringcsuangmei panty laa khang twmei hei phay khou phay lungc khou nchumhna nai bam tuang the. Heikumhmei mansei khou tei, suai dat makmei mansei, Ravguangc khou laaloumei mansei, tingkauh guang nimei mansei guay khang tei Ravguangc rui Sabbath tiilou kan e. Tiki paap kailang kana, nang paap ta thuak pat khang rui, tingkauh kandih guang nuh khang rui, nang paap taanmei phi ruina sei tu Sabbath ngaek tho twna tii tuang ram mak ge. Kum thena Sabbath is not meant for salvation, ringh bam laa khang kachaeng Sabbath tii guang tharam mak ge, tiki thu ringh bam laatow kamei nunc, guloumei laatow kamei nunc ruina, mi hei, lat ringh bam laatowmei tuang kathay swna, lat piumei akhat swna, faith lwmloumei tuang kataanv akhat swna, piu bam nimei tuang tingmik e, tu tuang zaeng thak e, twmei ha, ai kumna rey liangmei khou kumna salou ni pi tuang the. Kumna kana sei hei, many theologians and scholars, Bible khou thay duhmei, ningting takmei azuh ruina, heikumna sei, Genesis tuang account khou aniu rui pamei ganv khou, reymei tingmik tei, zingbangc le lou thuan tw rui nei khat the, zingbangc le lou thuan tw rui nei nei the, twna saloumei kumna, when it comes to seventh day, zaeng sanei swmei nungc tei hei, Ravguangc ruina, Genesis tuang account khou, zinghmei akhatni gaanhmei tei hei sanei swmei tingmik the, twna salou makmei zaeng khou ruina, mi tuang zaeng thak e, it's a continual. Thak dat makna zaeng thak bam nina de, twna sa e. Kum thena sei hei thow puni Sabbath ngaek ni tei ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista ni sei dam dat makna kamei continual mi khou tei zinghmei gaanhmei tingmik twna damclou makna thak bammei theilayna, sei Sabbath ngaekmei guay rui ni mi tei tingmik tei thak dat makna, kumna taanv twmei taanv dat makna Sabbath ngaek bam nina de, twna kumna samei nai. To me, it is a very poor argument. Akhang swna twmei hei, mpeyna guang tang makmei tuang argument de, twna lai. Kalam ta aniu rui Genesis chapter 2 tuang verse 2, 3 khou ta pamei ganv kha, and on the seventh day, tingmik yom, Hebrew lat khou, tingmik twmei hei nai the. Kum tei tu tingmik hei tabui tabui rui kasiamh tuang tei tei tu zinghmei akhatni gaanhmei twmei hei nai pan the twmei thay the. Mi khou tei zinghmei akhatni gaanhmei twna Ravguangc rui khaklangna salou dat mak sini, yom, day, tingmik twmei tei nai katuang twna, mi khou tei zinghmei gaanhmei nai ka the twmei ni, aniu rui kumna, chara lat ana kumna thay nuh the twmei ai kumna sa ni e. Nguay, ringh bam laa khang twmei hei, aniu tuang taanv phi rui ram mak ge. Nang Sabbath ngaekmei paan rui, ai Sabbath ngaekmei paan rui, anei tingkauh guang khang ram mak ge. Tiki anei tingkauh guang nimei thu, lwmloumei paan rui guang khang de. Mi lwmloumei nai kan e sei ta Ravguangc tuang zauzian nang khou nai the. Kum e sa tei thu taw aniu ruina thay dat nimei thu, tabui tha tiki, lwmloumei hei akumhna guang tuang. Lwmloumei hei thukai rui guang tuang. Where does faith come from? Lwmmei twmei hei thukai rui guang da? From the word of God, twna Hebrews chapter, I mean Romans chapter 10 tuang verse 17 khou salou the. Ravguangc tuang latkaeng kathai khou rui nang khou lwmloumei twmei nai pan the. Kum e tei tu Ravguangc tuang latkaeng khou tu tabui tha Bible the. Mi tuang Bible hum khou tei Sabbath lam hylouna bam bo. Nguay hylouna bam e. Kandih damh nungc Ravguangc rui Sabbath tiilou ka the. Israelmei guay ta thuak patlou nungc Ravguangc rui Sabbath tiilou ka the. Jisu Khrista ganv khou nganvna Jisu Khrista hei Sabbath ngaek guang kan the. Kaziap guay apostle Paul kaniw guay Sabbath hei ngaek guang kan the. Isaiah khou pa tiki mi hei tingkauh kandih thu nganvna Sabbath hei ngaek puni the twna hylouna nai bam the. Kum e sa tei thu mi lat ta aniu lwm e sa tei you have faith, nang khou lwmmei nai the. Kum e tei nang khou zauzian, Ravguangc tuang zauzian nai pan the. Kummei paan khou ruina nang tingkauh kandih guang khang e, tiki Sabbath ngaekmei paan ruina tingkauh kandih guang khang lam e. Kum e sei tei thu, lat than kha aniu than da zauc khou. Kum e tei aniu sei Sabbath ngaek mak sini nuh tha twmei tuang lat than ni aniu khou suai makna guang dat puni. Tiki aniu rui khou tei ai ruina salou nimei hei, aniu ruina James chapter 2 tuang verse 18 khou ta pa tiki, aniu pumc hei bumaengh kazauhmei tei tu theihmei de. Mi tei kumna lwmmei ni nang taanv kazauhmei sa tei tu theihmei de, twna James khou kumna hylou bam dam huay the. Then what is our work? Aniu tuang taanv khou thu tabui, nang Sabbath ngaek chuina ngaek bammei tw ruina, khat sini suai dat makna ngaek bammei tw rui, yathang aruh nang ngaek chuina ngaekmei tw ruina, nang taanv the tu khang ram e. Kalam thu Isaiah khou salou e, nang anei tuang ravchaptatmei thu kai tei phey ranv kum tuang de Ravguangc ma khou. Khat sini ngaek thuy ngam ni tuang ram mak ge. Tiki nang lung khou, alung khou, ngaek nina ding e, mi hei kabi ding e, lwmlou e sa tei thu, mi hei piu nina ding e twmei nang lung khou kadanna ngaek khang kalam bammei ru khou tei, Ravguangc tuang zauzian rui gumliamlouna nthuih makmei twn tei, Ravguangc ruina nthuih the twna count swlou puni. Kum twna Sabbath hei tingkauh tat khang rui twna Sabbath ngaek tuang ram mak ge twmei hei ai kumna kaluai datna salou ni e. Tiki Sabbath ngaek bammei hei thu tabui tingkauh tat nimei pum akhat swna, Ravguangc ta lwmloumei pum akhat swna, akhatni ringh bam laatowmei maansei guay tuang kathay akhat swna mi tuang Sabbath hei ngaek tuang e twmei hei ai meic gaymei khou sa thanlou ni e. Aniu kang khou peyna confusion nai e. Sabbath rui tingkauh duanglou khang the ta tuang nai e. Tiki nzianmei guay, Sabbath ruina aniu ta tingkauh duanglou khang ram mak ge. Tingkauh duanglou nimei thu Ravguangc tuang zauzian rui de. Tiki Sabbath ngaekmei hei thu latpiumei de. Latpiu makmei ruina tingkauh kandih guang kham mak ge. Ravguangc tuang latpiu khou sa ti tu Sabbath hei aniu ngaek mak puni e. Kum twna nang ai Ravguangc ta khou nang lungning sing rui, alungning sing rui, ata guloumei pu the twna laalou e tei, John 14:15 khou saloumei rui kumna, nang rui ata zian e twna sa e tei, nang alatdanv guay ngaek o twna saloumei tei, ai Ravguangc ta zian e, Ravguangc hei ata guloumei pu the twna accept swlou kummei guay, laalou kummei guay rui automatically, without question, lat than than dam makna, akum tuang ni twmei kakhan kai dam makna, suai makna nang lung khou, alung khou Ravguangc rui katiuloumei ganv khou anei Sabbath ngaekmei mei sw puni e. Kum twna Sabbath rui tingkauh duanglou khang ram mak ge. Sabbath hei thu tabui tingkauh tat nimei nunc tuang kathay, faith that produce works, taanv swna lian pat ngammei, lwmloumei naimei maansei nunc twmei ruina mi tuang Sabbath hei aniu ngaek puni e twmei kum salou ni e. Nguay aniu Sabbath hei thuy thingna aniu ngaek ngam ni tuang ram mak ge. Jisu Khrista rui nchillou the cho, akumna Sabbath ngaek nina cho, gay taanv taanc bam tho. Mi nungc tei nang khang burdens tisw riu, don'ts, don'ts sw riu, ta liu twmei ti hei nang khang mi tu puat rit tisw liu tiki mi nungc hei nei lana amanna ata damcloumei pu ding e, Genesis tuang account khou zauc tiki, Deuteronomy account khou zauc tiki, ata paap khou rui thuak patloumei pu ding e twmei ningtow bam khang mi tuang Sabbath hei aniu ngaek bam nina e twmei hei kumna duina salou ni tuang the. Kingloumei guay ru khou Ravguangc bumhaeng rui katiulouna, o, ai sei Sabbath ngaek bammei hei tingkauh tat khang rui, Sabbath sw bak e thei tingkauh guang ni tuang ram mak khe khe twna pingna Sabbath ngaek bam tuang ram mak ge. Tiki Ravguangc hei ata guloumei pu ding e ni, ata damcloumei pu ding e ni, ata paap khou rui thuak patloumei pu ding e ni, aringh bam tiiloumei pu ding e ni twmei tuang kathay swna, latpiumei akhat swna mi tuang Sabbath hei ngaek bam tuang de twmei tuang diu gaymei hei aniu khou nai bam khou twmei hei kadilou ni the. Ravguangc ruina meic gaymei khou suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu.